Ten un árbole grande i la alimentaçon chube pula casca. Se nun tubir ua casca gorda, nun ten alimentaçon. Mas calhar solo stá adonde hai muita houmidade. Eisatamente. Ora, eiqui stá. Bamos anton fazer eiqui la cabeça. Eiqui seran ls cuornos. Pronto, stá de cabeça para riba. Eiqui bai quedar la cabeça de Brama. A tirar-le. Inda de quei? Inda pesará al redror de, aposto que uns 40 quilos. Tiremos la metade de la madeira, inda tenemos que tirar-le muito mais. Ambaixo, an riba, eiqui fazer las hastes cumo debe ser. I yá stá, pá! Stá pronta la ancomenda. Prontinha.